Ai la na bosok kita. Pendek, pendek. Ini pincang kenapa? Mantap. Muda ni, muda. Nanti kai kepen, ini ulah bisa. Kau ni kau benda. Ini weh, 20 kilo. Ya langsung. Ya langsung dah. Mantap kan? Hei, dia tokok indung dia. Hei, indung dia. Hei, hei. Ini dah ni. Ini dah kan? Ini dah. Oke. Tapi ulah. Buka garu ni, mati garu tu, mati garu ni.